Zhaaganaash miinwaa Anishinaabe kwedwewinan. Wii-nagajitooyin kiin gda-giigidowin miinwaa wii-bizindaman. Gda-zhaa na akinoomaagegamigong? Enh, da-zhaa akinoomaagegamigong ensa giizhigak. Wegnesh aanjkinigan akinoomaagoowin eyaayin? Niin daa 10 akinoomaageng. Gda-bishigendaan na kiin gda-kinoomaagegamig? Enh, bishigendaan da-akinoomaagegamig. Wenesh menji-bishigenmat ekinoomaaget? Niin menji-bishigenmak ekinoomaaget aawi Mr. Javna. Aaniish enji-bishigenmat Mr. Javna? Wiin mino-zhiwebzi miinwaa awonendaagzi. Wegnesh kiin e-bishigendman kinoomaagoziwin? Niin menji-bishigendmaa akinoomaagewin aawan Anishinaabemowin. Aaniish enji-bishigendman Anishinaabemowin? Zaam niin da-ndawendaan wii-giigdoyaan owe. Gda-akinoomaadiz na endaayin? Enh, da-akinoomaadiz 2 dibaganek ensa giizhigak. Gda-aabajikaazan na mazinaabikiwebinigan akinoomaadiziyin? Enh, da-aabajikaazan da gaa-babaamwijigaadek mazinaatebinjiganens. Kiin na gda'aan ni-giiwewin nokiiwin ensa giizhigak? Enh, niin da'aan bangii ni-giiwewin nokiiwin ensa giizhigak. Kiin na gda-aabajikaazan kendaas giigido-biiwaabikoons? Enh, niin da'aan kendaas giigido-biiwaabikoons. Wegnesh kiin ezhi-aabajikaazan gda-kendaas giigido-biiwaabikoons? Niin da-aabajikaazan wii-ganoonagwaa nwiijkenyag. Gda-aabajikaazan na enkamigak nakamigak? Kiin na gda-bishigendaan daapinadwaa mazinchigaansak? Enh, bishigendaan daapinagwaa mazinchigaansak. Gda-ganawaamdaanan mazinaateschigaansak waamjigeng? Enh, ganawaamdaanan mazinaateschigaansan YouTube. Gda-damin na damnowinan gda-giigido-biiwaabikoonsing? Enh, da-damin e-wenpankin damnowinan. Gda-niindaa'inan na niibna giigidowaansan? Enh, da-zhibii'mawaak nwiijkenyag ensa giizhigak. Gda-gindaan na ezhiwebak waamjigewining? Piichin da-gindaan ezhiwebak. Gda-aabajikaazan na gaa-babaamiwijigaadek mazinaatebinjiganens maage gaa-babaamiwijigaadek mazinaatebinjigaans? Da-aabajikaazan gaa-babaamiwijigaadek mazinaatebinjiganens. Gda-nendam na chi-kendaaswin naadamaagewimagad? Enh, zhichigemagad maadziwin, miijim miinwaa minikwewin wii-wenpanak. Nahaaw, ka-waabmin miinwaa ka-ganoonin baamaa. Nahaaw, ka-waabmin miinwaa ka-ganoonin baamaa.